An iki kan lwoŋa ni Isabella Omonya. An anwere Pudis Line kan. An obino cek acina. Kwa cek iwocena ni mom. Cek wan owinyo ka mit mo cel apanjala ka pe mit me kat kano daŋ kato. Acina na wot kin man. An aceko acina i kom Apwo gin Oculi. Kare ca Apwo gin Oculi nwoŋo obedo wote. Eci nwoŋo obedo wote pe larre. Ento Apwo nwoŋo obedo ŋat aryek. Ento Oculi nwoŋo pe ryek aber. Nino moro acel, Apwo gin Oculi nwoŋo obedo okwo. So, jo-ni te wot oko i poto a Rwot. Rwot onwoŋo opito ŋorrere, onwoŋo kaco opoto. Amanni, Oculi te wot, cako bito gini ŋor i dye poto, gin Apwo. Jo-ni nino kwalo ŋor, kwalo ŋor, kwalo ŋor. Ka okwalo ŋor, won poto obino, nwoŋo ŋor obitte. Jo obito komgi pe. Ento won ŋor nino mo acel te cako twoddo tyen Apwo gin ŋa, gin Oculi. Amanni won ŋor te wot bot Apwo gin Oculi, te kobo, "Wun, an anwoŋo ocapo tyen, wun aye itiŋo, ikwalo wunu ŋora." Oculi gin Apwo te kwero oko ni gin pe okwalo ŋor ca. Nino me aryo dok, Rwot dok odok me wot libo poto ŋorrere. Jo-ni te ŋeyo komgi, jo-ni pe te dok. Nino me adek, Rwot te dok kede odok. Ocano odok oko i dye poto, te mwono calo onyira mere abeco, te guro odok ca dyere. Amanni, Apwo gin Oculi te ŋeyo gin, te bino oko. Wot gini i kwogi ca. Ŋor onwoŋo cek, kuca cek oro. Amanni, Apwo te cako bito ŋor. Mwodo, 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 mwodo. Oculi dok te bino, te cako bito ŋor. Kara Rwot tye alibo pottere. Amanni Rwot te bino, te nwoŋo Apwo oko i dye poto gin Oculi. Te kobo, "Aa, man tin amakowu, wun aye rik ikwalo wunu ŋor-ri, mom wun ene." Apwo te kobo, "Aya, Oculi, Rwot won poto tuno oko." Apwo odwiro, Apwo te ŋwec. Te lanyo Oculi oko. Oculi te wot te pono ka i bye. Rwot te ryemo jo-ni, pe te nwoŋo jo-ni. Rwot te kobo, "Pe abalo. Ka wek dok awot aliŋo aliŋ calo dok amedi." Amanni dok Apwogi dok te planning, dok te dwogo, kacel gin Oculi. Oculi te neno cal ca, pien nwoŋo i nino gin obino ca, waŋgi pe ocobo i kom cal onyira Rwot aryo ca. Amanni Oculi te kobbi, "Aa, Apwo, itye neno cal ca?" Apwo te kobbi, "Nyira-ni ocila pe larre, koŋ owot wot omotgi koŋ." Kara gin onwoŋo tye oketo kede odok, jo onwoŋo pe tye aŋeyo. Pien yi Rwot onwoŋo waŋo i ŋore, ŋor tum oko. Pien kec tye. Amanni Apwo Oculi te wot. Apwo te kobbi, "Yin aye icako moto nyira ca. An ate neno kit ame jo-ni agami kede. Pien onyira beco pe larre. Ka otero paco, jo ca romo bedo." Apwo te wot, gin Oculi te wot. Oculi te bapo nyaka Rwot acel ata. Ciŋ Oculi tucel te moko oko. Oculi te kobo, "Aa, Apwo, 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 ciŋ omoko, Apwo, ciŋ omoko." Apwo te, "Aa, Oculi. Onyero dok bedo niŋo? Ya, omoko ni Oculi yin pe imoto aber. Koŋ i om tucel." Kun ciŋ tucel omoko oko. Oculi dok te kobo ni, "Nyaro, yin le pe iŋeo wia, wek anyutti." Dok oomo tucel oko, ka tuŋ dok omoko. "Apwo, Apwo, calo omoko aryo duc." Apwo te kobbi, "Oculi gin dok otemo bedo niŋo? Nyuto ni ciŋi-ni pe tye aber, gwe agwea." Oculi dok oomo tyen, dok ogwe, pup, Oculi omoko oko, tyen adek, medo i tyen aryo, gin acel, medo kede ciŋe, te doko doŋ adek, Oculi omoko oko. Doŋ tucel keken ba. Tyen acel te doŋ piny, tye doŋ alega alega. Amanni Apwo te kobbi Oculi, "Gwe doŋ i tucel, te puto gin te reto oko piny." Oculi dok te omo tucel. Te gwere ki pup. Oculi te moko te alega alega. Apwo te kobo, "Aa, Oculi." "Aa, Apwo, Apwo, amoko." "Ni moko niŋo?" "Aa, atye doŋ alega alega. Alega alega, Apwo konya, Apwo, atye doŋ alega alega." Amanni, Apwo te kobo, "Wek an doŋ abin amaki, yin igoro igoro, an atye i gupu." Apwo te bino. Apwo te gweyo dok nyaka Rwot. To, Apwo dok omoko oko ni, "Aa, Oculi, gin tye twatwat tye ba? Wek dok aom tucel." Apwo dok oom tucel, dok ogweo, pup. Jo-ni duc te moko oko i ciŋgi, tyengi duc, jo te alega alega i dye poto, kom nyira Rwot-ti. Amanni, Rwot te bino. Te doŋ miyo ebino ot, doŋ poto, te nwoŋo jo-ni duc omoko oko. Tye alega alega. Apwo ŋiyo waŋ Oculi, Oculi ŋiyo waŋ Apwo. Amanni Apwo te kobbi Oculi, "Man otimo niŋo?" Te kobo giwa ni, "Amito cura." Amanni, Rwot te kobo, "Okay, wek doŋ awot aomiwu lut." Apwo te kobbi Oculi ni, "Oculi, ka ojwati, curi. An ka opwoda aliŋ iti, pako." Amanni jo te bino ka pyelogi oko piny. Cako pwodo Oculi, pwodo Oculi, pwodo Oculi. Ka opwodo Oculi, Oculi liŋ iti. Ka opwodo Apwo, Apwo ocuni. Aya, man te opwodo Oculi te oneko Oculi oko. Ento Apwo tye kwo ba. Aya, te okwanyo Oculi gin Apwo me doko dek, te oketogi ka i dita. Terogi doŋ paco me awot acama. Ka otero jo-ni me acama, ote keto ŋor i dita, jo-ni te yeyo Apwo gin Oculi, cako wot kede. So, Apwo bito ŋor i dita ca, cuŋo poke i dog Oculi, kun Oculi oto oko ba, ento en tye kwo. Bito, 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 cuŋo poke i dog Oculi. Aya, jo-ni te tuno paco, te cibo dek doŋ piny, te nwoŋo ŋor tye opoŋ dog Oculi, ento dog Apwo ginoro pe iye. Kun Apwo tye kwo, Oculi oto oko. Te tuno i caa me, ote keto jo-ni ka i keno. Ka doŋ oketo keno me tedo dek, Apwo lao oko i pii. Teke pii odoko alyet, lao oko i pii. Pii te wot i kwe oko. Ento Oculi oto oko duc. I caa doŋ okelo nino, nyar Rwot daŋ bino lelo nino. Apwo kwanyo ciŋe te wot i kwayo, "Nyar Rwot, nyar Rwot, ka ilelo apopec, mia nino." Nyar Rwot dok ŋweco dok, "A baba, dek ca dok oto niŋo? Dek ca tye akwayo nino ba." Ni, "Imiŋ. Ŋa kobi dek oto dok kwao nino? Imiŋ a pe twere. Nia, dok wot lelo ber." Nyar Rwot dok oriŋo. Dok wero lelo, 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 lelo. Apwo dok okwayo, "Nyar Rwot, nyar Rwot, mia ba nino." Nyar Rwot dok ŋweco dok oko ni, "Baba, koŋ we nen gin ca i komi." Baba dok obino ni, "Nino aŋo, gine, dek aŋo a dok kwao nino?" Apwo ka oneno Rwot i tap liŋ iti, olelo nino, nino te mako. Ento teki Rwot oya oko i tap, waro nino oko te kano ki te wote. Amanno, amanno. Rwot te bino, te kobbi, "Pe, wek an atiŋ dek i koma." Apwo liŋ iti, te otiŋo dek, ote otero, Apwo liŋ iti. Aya, ote toko dek, jo te tero cem, te oketo Oculi bot mon, te oketo Apwo bot jo a dodoŋo, otino kede coo. Atin obedo arima arima, Apwo onwoŋo tye ka ŋeyo kome, te cwalo ciŋe te ŋwinyo Apwo ka i bakuli. Pien tye amito riŋo ba, Apwo te ŋwiny ka i top, te ya te ŋwec keto lelo ka i kom jo. Apwo te ŋwec te ocuŋ i te. Ento Oculi doŋ odoŋ kan, jo doŋ ocamo Oculi oko ducu, ento Apwo tye kwo. Apwo te cako cuŋ i teŋe doŋ tiŋo te wero ni, "Neno wunu nina, neno wunu nina, neno lela." Apwo te ŋwec te lanyo jo-ni oko. Cina wara agikki tu. Man ocel-li pwonyowa niŋo? Pwonyowa ni ryeko loo tek kom.